Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Ma'owai ita fefu, Salam Holistik. Taroma li Lowalangi khöda tehalö moroi ba zura Yobi, faza 12 ngawua 13 irugi 25, imane taroma li Lowalangi. Ba khönia so wa'atuatua ba fa'abölö, khönia so lala dödö ba fa'aboto ba dödö. Na idudugö hadia ia, ba tebai lafuli la'otomosi. Nikurunia, ba lö'ö sa'ae te'efa'ö. Na iba'a nidanö, ba ogo'ö. Ba na itöla'ö, ba aruru danö ibe'e. Ba khönia so wa'abölö ba fa'aro, khönia zelungu fabaya samöwöhö. I'oloi'ö zalaŵa rafe, niheta gamagama, ba awöhö mowa zanguhuku ibe'e. Itoto'ö wesu razo, famesura niha bö'ö, ba ifesu lafoyora. Ba i'oloi'ö gere niheta baru, ba itimba zi no aroa'a. Ifa'afö mbawa zi no to'ölö ba huhuo, ba ibunu dödö zatua. Ihawui falö ba dödö niha bö'ö zalaŵa, ba ilulu mböbö talu zabölö. Ibokai zi no tobini sibai ba zogömigömi, i'ohe ba zohaga zi so ba dalu zogömigömi. I'abölö'ö soi niha, ba ifuli ifufu. Ato sibai ibe'e, ba ifuli ilulu ni'oloi'ö. Itayaigö dödö zalaŵa niha ba danö, selungu ira ibe'e, ba zi lö lala, ba danö si mate. Labayaisi lalara ba zogömigömi sibai, ba alaulau ira, hulö zi mabu ibe'e. Irugi da'ö taroma li Lowalangi. Tahonogö dödöda. Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö. He Tua Yesu, be khöma Geheha fa'aboto ba dödö andrö. Ena'ö aboto ba dödöma hadia zomasi'ö. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Omuso dödöda me no tola falukha ita zui ba ginötö andre ba wamadumadunö taroma li Lowalangi. Duhu na tabaso zura Yobi andre, ba aboto ba dödöda wa Yobi andre wa no niha si sökhi amuata ia, niha si sökhi ba niha sebua harato, niha si so okhöta, ba niha sangata'ufi Lowalangi. Ya'ia, lö aetu ia möi ia mangandrö khö Lowalangi. Na taoga tabaso moroi furi, he iwisa wa'atulö dödönia khö Lowalangi. Na hadia wa'owulo-wulo nifalua ndraononia, ba awai lafalua wa'owulo, ba Yobi samösa möi ia mangandrö mangalulu föna Lowalangi, ma so zi fasala iraononia ba wamaluara fa'owulo andrö. Jadi ba da'ö ta'ila wa ya'ia niha si lö sinegu föna Lowalangi. Ba da'e no aboto ba dödö Lowalangi, irege me möi mala'ika Zo'aya ba fao Gafökha, möi ira khö Lowalangi, ba iŵa'ö Lowalangi, hadia no ö'ila genonigu Yobi andrö. Berarti Yobi samösa niha nihörö-hörögö Lowalangi, ba niha ni'akui Lowalangi, wa niha si sökhi ia. Si tobali anofula dödö, ya'ia da'ö wa, niha si sökhi, niha sangata'ufi Lowalangi, ba hana wa göna ia fanandraigö. Hana wa göna ia fa'abu dödö. Ira ama ira ina, hal yang sama gi asese alua ba wa'aurida. Manofu-nofu ba dödöda, na mungkin göna ita fa'abu dödö, göna ita fanandraigö, ba manofu-nofu dödöda, hana. Töra-töra ira ama ira ina zi no so ba wa'aboto ba dödö niha fefu, ya'ia da'ö wa, na göna fanandraigö, ba lö tola lö'ö da'ö fefu börö horö. Na mane-mane ia khöda, lö fökhö na lö horö. Jadi fefu hadia ia börö horö. Dan lö itema'ö tödö niha, na hadia ia zalua, na tenga börö horö. Andrö sa dania i'alu'alui horönia, ba irege he tenga horönia, ba iŵa'ö ba, ya'ia da'ö. Horögu da'ö. Walaupun sebenarnya tenga horönia. Ira si fahuwu khö Yobi, ira ama, ira ina. Me larongo hadia ia zalua khö Yobi, ba hadia nifaluara. Ya'ira möi ira lafaigi Yobi, ba lalau modadao ba ngai Yobi. Ba me larongorongo wangaröngarö Yobi, ba ya'ira mulai labe'e zi tobali mbua wangerangera. Labe'e mbua wangerangera khö Yobi, dan intinia, ya'ira sebagian besar ira hadia nifaluara, ya'ia da'ö, lawa'ö khö Yobi ena'ö so khönia wamalalini era'era. Ena'ö so khönia ikilani wangandrö föna Lowalangi. Hana? Börö ba dödö ndra nifaha'ö, ma ba dödö ndra si fahuwu khö Yobi, Yobi andre tola göna khönia wamakao andre, börö horönia föna Lowalangi. Andrö na tabaso moroi ba faza 6 ngawua si 24 ba ta'ila ba da'ö. Iŵa'ö khöra Yobi, "Mifaha'ö ndra'o, ba ubato wehede, ba si no elungu ndra'o, ba mi'ombakha'ö khögu." Na tafaigi ba ngawua si 8 irugi 5, faza 5 ngawua si irugi 7, faza 8 ngawua 5 irugi 7, ba da'ö ta'ila imane ba da'ö. Na öforege wangandrö khö Lowalangi, na ökao khö Zo'aya zi lö ambö fa'abölö, na no ohauhau ndra'ugö, ba na sadölö dödöu, ba lö zi lö ifaigifaigi ba i'azökhi naha wa'atulö andrö khöu, ba na fa'ide'ide mege mbörötau, ba fondrege wa'ebua dania gamuzuau. Jadi, da'ö nifalua ndra si fahuwu khö Yobi andre. Latudu wa Yobi so horönia, so golalöŵania föna Lowalangi. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ba daroma li Lowalangi si no tabaso andre, ba ya'ia zi tobali tuho nifatunö da'ö wa, khö Lowalangi i'otarai wa'atuatua. Khö Lowalangi i'otarai wa'atuatua ba ngawua si sara iŵa'ö ba da'ö mege, ba khönia so wa'atuatua ba fa'abölö, khönia so lala dödö ba fa'aboto ba dödö. Fa'atuatua ma fa'ebua dödö Lowalangi, lö ikhamö dödö niha. Da'ö zoroma khöda ba da'ö zaboto ba dödöda ba daroma li Lowalangi andre ba faza 12 andre. Ya'ia da'ö hewisa wanema'ö Yobi huohuo ndra si fahuwu khönia. Börö me ya'ira fefu, ba latudu Yobi, wa Yobi no ifalua horö föna Lowalangi. Wa fökhö famakao zalua khö Yobi, wa fanandraigö zalua khö Yobi, ya'ia da'ö börö horö, börö golalöŵania föna Lowalangi. Ira ama ira ina, da'ö wa iŵa'ö khöra Yobi ba da'e wa, fa'atuatua ma fa'aboto ba dödö si manö. Aboto göi ba dödö gurifö. Ba ngawua si önö, ba ngawua si fitu imane ba da'e. Ba sofu atö ba gurifö niha, ba lafaha'ö ndra'ugö. Ba ba wofo ba dalu mbanua, ba la'ombakha'ö khöu. Artinya, hadia ia nifaehagö, hadia ia ni'ombakha'ö ndra si fahuwu khö Yobi andre, ya'ia da'ö hanya hal-hal yang umum. Ira si fahuwu khönia, lasuno Lowalangi, börö me Lowalangi andre ya'ia somböi banua si yaŵa awö danö. Ba da'ö niŵa'ö Yobi wa, la'ila göi. Tenga ha ya'ami zangi'ila da'ö. Urifö manö ba la'ila göi da'ö. Wa somböi banua si yaŵa awö danö andre ya'ia da'ö Lowalangi. Tetapi Yobi aboto ba dödönia, ba zalua ba wa'aurinia, atau dalam pergumulan, dalam penderitaan zalua ba wa'aurinia, aboto ba dödönia göi wa Lowalangi tenga ha ba wa'ohauhau so ia. Tenga ha ba wa'adölö so ia. Tenga ha ba wa'atulö so ia. Tapi aboto göi ba dödö Yobi ba, wa dalam kekacauan, so Lowalangi göi ba da'ö. Ifatöfa ba dödönia, ba zalua ba wa'aurinia Yobi, wa ya'ia no i'oigö dödönia föna Lowalangi, no i'oigö dödönia ba wangomasi'ö Lowalangi. Jadi aboto ba dödönia wa tenga börö horönia. Tenga börö horönia wa tola alua khönia wamakao ba fanandraigö. Ira ama ira ina, asese si'aikö ba ginötö andre. Asese tarongo ba töratöra ba khöra enoni Lowalangi. Na möi mufangandrö zofökhö ba hadia ia, ba asese si'ai lawa'ö da'ö. Fareso'ö, fareso'ö, ma so golalöŵau föna Lowalangi. Ba beberapa göi zi falukha ndra'odo, zofökhö si so famakao, no ufareso dödögu fandrita. Ba lö hadöi nisöndragu. Ba iŵa'ö nasa ba fareso'ö. Ba irege oya dania lamane ba ae ba zamangandrö, ae ba zama'ele'ö ba tanö bö'önia. Hadia da'ö ba wamareso, ba iŵa'ö göi dania sama'ele'ö, da'a zoroma. So mbu'u saliu, so zi fasala ndra'ugö föna Lowalangi. Ira ama ira ina, lö selamanya zalua ba wa'aurida andre famakao fanandraigö börö horö. So göi zalua zi mane khö Yobi göi andre, si tobali fangaro'ö wamati. Si tobali fangaro'ö wamati, ma göi si tobali fanandraigö wamati, hadia lö faröi. Dan da'ö zalua na tafaigi moroi furi ba zura Yobi andre. Hana wa itehegö Lowalangi khö gafökha ba wanandraigö famati Yobi, börö me no iŵa'ö afökha io, börö me si sökhi manö wa i zalua ba wa'aurinia. Faigi atö na si lö sökhi dania. Faigi na si lö sökhi zalua ba wa'aurinia. Faigi na fanandraigö zalua ba wa'aurinia. Iröi ndra'ugö. Tapi Lowalangi no aboto ba dödönia hewisa kualitas wamati Yobi. Andre wa itehegö. Iŵa'ö, utehegö khöu mbotonia, ba lö utehegö khöu nosonia. Aboto ba dödö Lowalangi, wa Yobi lö iröi Lowalangi. Ba aboto göi ba dödöda ba da'e, wa Yobi ba wa'aboto ba dödönia Lowalangi andrö, i'ila wa Lowalangi kadang itehegö alua wanandraigö ba wamakao ba niha tenga atau tidak selamanya börö horö. Da'ö nidunö-dunönia ba da'e. Ira ama ira ina, Yobi itutunö wa so zi lö ikhamö fangera-ngerada hadia ia ni'era'era dödö Lowalangi. Ada hal yang kita tidak pahami, yang tidak kita tahu, kita tidak sadari. Apa rencana-rencana Tuhan, bahkan di dalam kekacauan. Na tabaso, i'oroi ngawua si 13 andre irugi si 25, ba ba da'a ta'ila, hewisa wa'aboto ba dödö Yobi andre, hayo sara. Na idudugö hadia ia, ba tebai lafuli la'otomosi. Adega-dega idudugö Lowalangi, tebai mufuli mu'atomosi. Bahkan oya zi lö ikhamö fangera-ngera dödönia. Hadia da'ö? I'oloi'ö gere niheta baru. Ba itimba zi no ara aro wa'a. Jadi di dalam kekacauan, Allah ada di situ. Ba Yobi isuno Lowalangi ba da'ö. Yobi isuno Lowalangi ba zalua ba wa'aurinia, heŵa'ae famakao zalua ba wa'aurinia. Heŵa'ae ira si fahuwu khönia, laŵa'ö khönia so golalöŵau, so horöu, ba tanö bö'önia fefu. Tapi hadia nifalua Yobi? Aboto ba dödönia wa Lowalangi. Lö aetu isuno Lowalangi. Heŵa'ae ya'ia zomböi fefu hadia ia, ba si manö göi na so hadia ia zalua, Aboto ba dödö Yobi, wa so gohitö dödö Lowalangi si sökhi ba da'ö. Mungkin na ta'olohesi ba wa'aurida ba ginötö andre, ira ama ira ina. Manofu ba dödöda, hadia so Lowalangi ketika alua ndruru danö? Hadia sinangea tasuno Lowalangi ketika alua tsunami? Hadia sinangea tasuno Lowalangi ketika aruru hili, ilangö niha ba tanö bö'önia? Hadia sinangea tasuno Lowalangi me alua korona, COVID-19, irege ha wa'ato niha si tekiko? Yobi, aboto ba dödönia da'ö. Wa heŵa'ae si mane da'ö zalua, lö tebulö ia isuno Lowalangi. Ba lö itegu ia tödönia. Da'ö dania wa iŵa'ö khöra nifahaönia, "Mi'ombakha'ö khögu. Mi'ombakha'ö khögu hadia ia horögu. Mi'ombakha'ö khögu hadia ia zi fasala ndra'odo." Jadi so khönia ma'ifu hulö jengkel ia khöra awönia, khöra si fahuwu khönia, börö me fefu lau khönia, "Börö horöu, börö horöu, börö horöu." Ira ama, ira ina, lö selamanya zalua ba wa'aurida andre börö horö. Na duma-dumania fökhö, lö selamanya da'ö nö horö. So wökhö alua ia börö virus, börö bakteri. So wökhö göi alua börö horö. So wökhö göi alua börö noro dödö ba tanö bö'önia fefu. Dan oya penyebab-penyebab tanö bö'önia. Dan nifotöi akar masalah, penyebab. Jadi lö selamanya börö horö. Lö selamanya börö horö. Da'ö zalua ba wa'auri Yobi. Tenga sibai kö börö horö Yobi. Hana no ifareso dödönia, bahkan moroi ba mböröta ba zura Yobi andre, ta'ila wa Lowalangi samösa i'akui ba i'ila hewisa Yobi andre. Bagaimana kualitas iman? Lö akan iröi Lowalangi. Heŵa'ae ba wamakao, heŵa'ae ba wa'atosasa so ia. Lö iröi Lowalangi. Walaupun memang na tafaigi dania ba danö miföna, kadang-kadang Yobi seakan-akan berbantahan ia khö Lowalangi. Bahkan i'ajak Lowalangi untuk berdebat. Na tabaso ba faza 13, ngawua si tölu. Mane ba da'a, "Ba omasido mohede khö zi lö ambö fa'abölö, fabu'asa khö Lowalangi nilau dödögu." Jadi omasi ia fabu'a khö Lowalangi. Jadi ba da'ö ta'ila bagaimana Ayub, bagaimana kualitas imannia, mampu ia fabu'a ia khö Lowalangi. Hana? Börö no aboto ba dödönia Lowalangi. Aboto ba dödönia Lowalangi wa lö tebulö Lowalangi ba wangomasi'ö ya'ia. Irege dania Yobi, ha iŵa'ö, "Lö nukhagu me so ndra'o moroi ba dalu ninagu. Lö nukhagu me mangawuli ndra'o. Yehowa zanga'i, ba Yehowa zame'e." Nisuno Lowalangi. Lö tebulö isuno Lowalangi. Ira ama, ina ni'omasi'ö ba khöda Yesu Keriso. Ya'ita samati khö Yesu Keriso. Moroi ba daroma li Lowalangi andre, hadia niŵa'önia khöda? "Böi tebulö ndra'ugö ba wanuno Lowalangi, gofu hewisa wetarou, gofu hewisa zalua khöu ba ginötö andre." Böi röi Lowalangi. Mungkin ira ama, ira ina, ya'ugö iada'e dalam keadaan mofökhö. Mungkin ya'ugö iada'e dalam keadaan berbagai pergumulan, usaha hancur. Ba hadia danö bö'ö fefu. Böi röi Lowalangi. Da'ö niŵa'ö Yobi. Hana, me fa'aurida andre, si no omboita Lowalangi andre, ohitö dödö Lowalangi ena'ö da'ö zalua ba wa'aurida andre. Biarlah sesuai dengan kehendak Tuhan. Biarlah sesuai dengan rencana Tuhan. Na da'ö ni'alu-aluida andre, iada'a ba wa'aurida, ena'ö aboto ba dödöda hadia ia zomasi Lowalangi andre. Ta'andrö wa'atua-tua si oroi Lowalangi, ena'ö ya mu'alagö khöda, me fa'atua-tua si oroi Lowalangi andrö, ha da'ö zi tola mame'e khöda fa'aboto ba dödö. Hadia ia zalua, hadia ia zomasi Lowalangi, ba gotalua, atau di tengah-tengah peristiwa, di tengah-tengah apa yang terjadi, tengah-tengah berbagai permasalahan, di tengah-tengah berbagai pergumulan. Fa'atua-tua si oroi Lowalangi, da'ö zi tola mame'e khöda fa'aboto ba dödö. Irege ira ama, ira ina. Na no so khöda wa'atua-tua si oroi Lowalangi andrö, ya'ita lö tebulö tasuno ia. He ba wamakao, he ba wökhö, he ba wa'alumana ba wa'atosasa, ya'ita lö tebulö tasuno Lowalangi. Lö khöda fanahegö Lowalangi. Hana, me aboto ba dödöda wa somasi Lowalangi da'ö zalua ba wa'aurida andre. Si mane si so ba zinunö, "Suka-sukamu Tuhan." Dali-dali ndra'ugö Lowalangi, falua zomasi'ö ba wa'aurigu andre. "Suka-sukamu Tuhan, apa yang terjadi." I'ila sa'atö zi tola tataha Lowalangi. Lö ibe'e famakaoda, lö ibe'e fanandraigöda zi tebai talaŵa. Nisuno Lowalangi ba wa'ebua dödönia andrö. Mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu, no öbokai khöma daroma limö, öfasugi ba dödöma ena'ö lö tebulö ndra'aga ba wanuno ya'ugö, ba ena'ö ma'alui wa'atua-tua andrö si oroi ndra'ugö. Me ha da'ö zame'e khöma fa'aboto ba dödö, ba ma'ila hadia gohitö dödö Lowalangi, ba wa'aurima, he ba wamakao, he ba wökhö, he ba wa'atosasa. Ena'ö aboto ba dödöma hadia gohitö dödö Lowalangi si sökhi ba da'ö fefu. Saohagölö Tua Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama, ira ina, salam holistik.